Ka Balang Presbyterian Mustem Jowai Presbytery yong ka KJP Synod Mihngi, ha kani ka kynti daw pdiang ko ya ka Khasi Jaintia Presbyterian Assembly kawa chiphaw, ha ka 8 haduh 10 tarik u Naitung 2022. Ka chnong Mustem jngai ko kamwa 11 kilometer na Jowai, West Jaintia Hills District. Neiliang ka Balang wa ka chnong da pynkhreh bha ki wow pdiang ya kani ka assembly, hei wa da puchara ya ki rud sarok, da chna dara ha ki yung, wei da pynkhreh leh ya ki thaw wow pynyeng kari. Neiliang u waheh chnong ka Mustem u Tymmen Basan, Heimon Mishila, da kyrpad u ya ki para wa ngait kiwa wan cha kani ka assembly, wow man kiwa bud, yeiwa pynlai ki volunteer, neibhah wa ka sarok man ko kawa khian, khnang wow lait i thut ha i lai i wan. Da ong u wa kani ka yaseñ man ko i kyrkhu ya ka Balang wa ya ka chnong, neibhah da yoh haduh kamwa 3 kilometer u sarok main road, wa kamwa 2 kilometer u sarok hapoh ka chnong, internal road. Chuh chuh da ong u wa ka chnong man ko kawa i khublei ya kiwa mih khmat naduh u MLA, u Lahkmen Rymbui wa u MDC u Saron Paswet, wa da ye ki wow wanrah ya ki kam pynroi ha ka chnong. Hei juh i por da pyntip u wa neiliang ka Balang wa ka chnong, da rai ki wow khang pyrchah ya ki wow wan dai bam dai spria, ha kani ka 10 tarik ka sngi u Blai, khnang wow lait u thut i lai i wan ki paidbah. Jingtoh wa ka jingpynkhreh yong ini ka KJP Assembly, ha kani ka Balang ha kani ka chnong wa i, aman ki kan wa da lai chakhmat. Ya neiliang ka Balang, booh ka jingkyrpad ya ki para wa ngait ka wan na wa na neng. Ha jingtoh wa ini ka sarok ka sngkhiñ, wa man ko rap kam ya, sa ma wi khreh lang wa ki volunteer, wa ryngkat ki nongpynlai ya man ko suk, ha jingtoh wa ka kti ka sngkhiñ. Ha jingtoh wa ini ka jingseng ko wa i pdiang ini ka chnong ha ka Balang, man ko ka wi ka jingkyrkhu. Ha jingtoh wa neiliang ini u sarok, kamwa 3 kilometer yoh i, yoh ini main road, khamtam wa kani internal road, yoh i chi 2 kilometer, man waroh man 4 kilometer. Ha jingtoh, i neiliang ka chnong, sa kmen ya ki nongmih khmat yong i, haduh u MLA. Lyngba ka jingrap yong o, pynsuk i iwa khreh i ka jingseng. Wa kam juh leh wa MDC, wa hi bor yong o wa da pyntlun na, ko wi u pynphuh pynphiñ, khamtam ha kawa u yarap ha i ha waroh ki liang, ha jingtoh wa ka jingpynkhreh yong i, neiliang ka roi ka par, hapoh ka chnong ka thaw. Lyngba u sarok, man ki kamwa jop, khamtam, lyngba kani ka jingseng, yoh i kani ki um bam um dih, ha waroh ki yung, ki sem yoh i. Ka wi ka jingkyrpad yong i, neiliang ka chnong, ka jingkyrpad yong i, neiliang ka Balang, ya ki jan chnong, naduh kitu ki nongdai, ki nongthied, ki dai spria, ki tiam tia. Ha ka sngi Sunday, ka jingkyrpad yong i, um chah i, yow wan, khnang yow lait ka thut ka wit, ha ka lai ka wan. Kyrpad i sa ma wi khreh lang wa i. Neiliang ka Balang kat wa chah i bor i, pynkhreh i cha ki yung ki sem, neibynta ki nongwan ha ka sngi Sunday. Lut i ktien.